Ãhã wa ta wa hã ĩ'rada, ãhã ĩnhihudu. We aisipa, we aisipa ré na. We ati tama hã, we ati tama hã na. Ãne wa za ĩte. Ãhã ĩ'rada, ĩhâiba we ãma pisa, ĩhâiba ré amuri, ĩpara ré amuri. We aisipa, ĩmri masi ati madu, we ati sa tapi. Ãne wa ĩnda wa mete, mete. Karosou hâimana. Tô, kei ma tia ma ya, wa te me sima te pre klado ti. Ma Sô na si tisu'u ãne. Amo, amo dasima wara õ di. Ãne aiwa ai'uwi wara ne. Tãma. Su'u ãne te, tamo binite. Ĩwara õ ri bu mati ani uiwa te. Te di wa u si tô ĩwara ti ne, tô ti wa u si. Ta tô ai'u wa hã, mi ma aiwa na ni, ré ta na te sima re ma re wa. Atai uptabi siwasu'u ta hã. Tapari ma duré niha, ĩda Jacinto Namunkurá dahi'mnare mono. Wasi nihã Henrique me Mamaré me zahuré ni zahuré te asiwasu'u. Ta hã aibâ di ga pre ba ĩmama papai. Tawamhã, aizamare ma sima zaihõ. Ai are ãma sana. Tame te sô tô. Za'u oto rowasu'u oto. Aibâ ĩwara õ ré u te we. Aibâ si te wara, tane tô ma tu wa ĩno tu wa ze. Tawamhã wara ma taha tô ĩsiwapsé ma mo di õ. Ĩhi ta. Taha te ma we wa ne rowasu'u. Tãma ai mo di, Osvaldo ĩma wa. Waso wara di õ. Ãne wa, ta robi di, ãne wa wara ma sarẽ, ta ro wasa di, ma wi wa ni tawa. Wasi nihã Henrique Zé. Tawamhã tô, wa tô, ma tô ro ma uri ai hiki, ma uri tã te si, ma uri, are siré ĩ'ra, daipo si. Dasiwasu'u hã, na mana stuni we, dasi bare mono zé, dahâiba te ma wi ma date. Ãma ĩdanimi mono zé, ta te wasu'u ni. Te hâiba tuni, dasina da pezete, da tô sa'ẽne hâimana. Ãne ma, dasiwasu'u hã na stuni. Vamos lá sempre. Ãne, ãne, ãne. Ãne, ãne. Vamos lá! Moto! Mama, sir, lapa. Lapa. E wa, e wa. Olá, olá, olá. Taha ĩna na sisimi'utõ. Ãté ĩno hã. Ãma sisiré ni tô. Taré wa wei wara. E marĩ, ita yo di wa hina tiwa.